Saluton, mia kara, kiel vi fartas? Saluton el tuta mondo, bonan vesperon. En mia lando, mia kara, la lando de Aĉeho, ĉefe urbo estas la Banda Neŭdalo, estas, mia kara, estas la Doy vilaĝo, estas la restorante, estas la 26 kafeo restorante ĉi tie. Nun mi kun mia kara amiko, estas la Ahmad Zaki Husaini. La viro, mia urbo Aĉeho, la lando de urbo Aĉeho, ĉefe de la granda Aĉeho, mia kara, li povas kredas kiam la skribaĵo en la libro. Libro estas la, havas la historio reĝo, el la Lamuri reĝo, la tre plej fama en la 26. Multe da popolo, ĉi tie multe da popolo, venu en mia lando, ne povas ĝuste lernas kaj la serĉas, kial la en mia urbo, kun mia historio, kun mia kara, ĉi tie ne estas datu. Ĉi tie havas la nomo. Nomo estas la, kial la popolo kredas la, havas la libro. Amir Husaini ĵurnalisto kaj la Ahmad Zaki. Estas la, havas la tre plej fama en mia urbo Aĉeho historio, Lamuri reĝo. Daŭriko, ne prezentas subskribas kaj ŝatas mian kanalon, Victor Daŭriko. Mia nomon estas Veroni, mi estas tradukisto en mia urbo Aĉeho, mi estas en la, havas la multa, invitas multa en la gasto, en mia urbo Aĉeho, la tre plej fama, la tre plej bela promo, la tre plej fama. Dankon, ĝis la revido, ĝis.